Psòm 6. Psòm David. Sé épi gita pou jwé mizik-la. Senyè, menm si ou an kòlè, pa pini mwen é pa korijé mwen twò rèd lè ou faché. Pityé, Senyè, paskè mwen pa ni fòs ankò. Mwen ka mandé'w djéri mwen, Bondyé, paskè tout zo mwen ka tranblé. Mwen pa ka santi mwen byen. Mé pou konbyen tan ankò mwen ké rété konsa? Mwen ka mandé'w vini koté mwen, Bondyé, pou libéré nanm mwen. Fè mwen gras, ou ki ni lanmou. Vini sové mwen. Paskè lè an moun mò, i pé pa palé ba'w ankò. Ki moun ki ké lwé'w la ki ni lanmò? Paskè mwen las, afòs mwen ka jémi. Tout kabann mwen mouyé afòs mwen ka pléré lannuit. Yenki pléré mwen ka pléré an kabann-la. Zyé mwen ka izé tèlman mwen ni lapenn. Sé fòt sé moun-la ki ka pèsékité mwen an. Yo ka fè mwen vyéyi. Pa rété koté mwen, zòt ki mové. Bondyé ka tann lè mwen ka pléré. Létènèl ka réponn mwen lè mwen ka sipliyé'y. I ka kouté lapriyè mwen. Tout lènmi mwen ké dépalé. Yo ké pran kouri tèlman yo ké wont.